Ngire ngu okaza kugira ngu oine puraani ki? Nyowe nkareeba mwagwana, naaronda nk'eky'okukora. Naayebuuza hati nk'aboojo babiri mbwenu nka baagwana ndabakorera ki? Orasharamu ogyende ogumizemu okore ebyawe? Iwe oriteekateeka ngu kyabaire kiraturwanisa n'enki? Nkateekateeka ni nk'obushema ahabw'okuba okaba oramanya ndakukunda. Ahabw'enki waabiire oragwana nawe? Ku waabiire oramanya nkaba naakukunzire kare, ku naabiire naakugambiire nkakukunda kare, iwe okaba oragwanira ki nawe? Iwe we oku otaramukunda mbwenu? Nkaba ntakakundagaho. Richard. Kandi ekyakikutwaraga owaabo n'enki? Nambaga ntiireyo nk'okukora ki mbwenu? Nk'okwakurana kusha ahabw'okuba oramanya tukaba turashoma hamwe nka OB. Then naanye naazagayo kumureeba konka tihaine eky'amaani ekyabiire kiriyo. Konka iwe ahabw'obufuuhi bwawe ndagira, ku waabiire orandeeba ndi nawe oteekyereza haine nk'ekiriho. Konka nkakukunda kare, so oku otashemereire kuba oragwana, naanye nkanyiiga munonga naagyenda naahika ndaza kuronda omurimo. Kandi ku naagufunire hati niho orandeebera naanye nkaija kukuronda ogundi. Mbi ku waagyenzire ozimbire, hati ariyo ari nkahi? Manya kankugambire, egi nsi egi waaba otagitairemu magezi, orahendera ekuremire. Nkaba ndenda sente, eky'okubanza. Naanye naaronda nk'oku mbona esente, naagira kurugira nk'oku naabiire ndabareeba babiri murayombayomba, naamanya naakabatega nk'ako, ndahika ndazifuna. Naanye naabeiha ngu nyine enda, enda yo nkaba ntagiine bambi. Konka nkaba ndenda sente, konka ebyo tiby'amaani, ekikuru ndakukunda kandi naakugarukira. Turabaasa kuzaara abaana abu turenda boona, eriya yo ekaba etari enda, baana. Mbwenu nkaaba shi wanta ngu torenda kushuba kukora nk'ebyo by'okusiba enda zitariho? Hati nkakura, obwe nkaba nkyarimu n'obwana obwa campus. Hati nkakura ndi omwishiki mukuru. Hoona orateekyereza ndabaasa nk'okukora nk'ekyo buti? N'esente ezi naabiire ndenda nkazibona. So hati tinkyayenda nk'ebindi. Hati niiwe ndenda n'omutima gumwe gwena. Turaza kuba turareeba. Nk'abashaija aha timukakibona. Mbwenu waija ryari? Waagira ngu waagarukira kimwe? We mwishiki, niyo eki watureetera. Ni kirungi hati orukiiko tutandikire kujura rukeera. At first rukabanza rwakubuzabuza, oraza kurukeera. Maybe baraye. Osiibire ota shi? Orenda kunywa ki? Fruit. Leta ya kuresa ikibazo. Bya bintu shi ebi naakugambiire, omuzeeyi okahika waagamba nawe? Nkagamba nawe. Maybe we wait for them to come. Okay. So, hati. Reach there. Nasinga yakira. Then namutabira byona. Namugambira namubarira. It's fine. Hey. I'm old enough, even above 20. Wow, ekyo ko ni kirungi. Yeah. Nibenda kukumeetinga. Hey, that's really good. Hati orareeba ogu musiri hagati y'ab'enyuma yaawe. Ogu? Ajwaire gundi headsock ya red. Yeah. Ogwo nanka ni mutabani wa Richard. That guy was my friend, but he always disappointed. Akaba kudisappointinga. Waakora ki? Nyowe omanya eby'abasigazi. Hati oramanya. Nkakunda n'omukazi omwe. Kyekyo. Yewe kandi after tukora then I be back. It's okay. Toramanya ebisheshero biri. Ija, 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 ija nkutware. Shabara turawantwara kandi. Kare nakwecwa ija nkwerekyeze. Ndeeba turera hano. Ni nkahi? Turera aho. Okwe munda. Otoore okwe mpaho oraza kubugana hahandiikireho ladies, gents, basore. Webare. Webare. Gira juba manya. Okore kabaso. Gira juba rahuka tutaahe. Naarahuka. Gira juba, gira juba. Hello. Hi. How are you? I'm good. How may I help you? Do you have a name? I do. Orafayo wangambira? It's Bridget. Bridget. So beautiful. I'm flattered. Don't be. Why? Ago nigo mazima. Boona bakakingambira. Hatiiya abo mpaha baakugambiire, abo waakireeba ngu ni bingi. Konka nyowe naakugambira nka nyowe. So hariho difference between nyowe hamwe na bingi. Ekikugamba mbu oyawukana ku balala ki? Wangi? Ekikugamba mbu oyawukana ku balala ki? Ki? Bingi. Ekisooka? Ekisooka, ggwe tosobola okulaba omuntu n'omusoma? Osanga nze class yange si y'eyo. Nayira. Are you sure? 100%. Anyway. Kirabika obudde bugenda. Konka oraza kumpa akanamba kaawe k'esimu waaba otarafayo, ebindi tubigambire nk'okwe mpaho. Ennamba agirina agitutte. Alina ennamba yange agenze nayo. Yagyenda nayo? Tuba tuine namba emwe, nyowe na boyfriend wangye. We use one number. Banange, that's good to hear. You thought what? We trust each other. Hey. Kale. Mwesigane. Kale. How are you? How are you? Ogwa mukaaga? Nenda kuba ntarimu. Ogwa mukaaga nenda kuba ndimu. Make sure tubugane. Kashazinga. Kashazinga. Anytime, go evening. Bye. Sweetheart. Yes. Sweetheart. Kyariho. Kyariho. Na naakubiisizaho akanya ku naagyenda. Mbwenu oraba orakura omutwe nako naawe. Kuri. Yandeeba ngu yabiire egi, nyowe eki naamazire kare. Sweetheart, I'm very late, eh? Waaba ori kubi. Actually, you know this one, yeah, I don't know. Kandi azireeba sizi. You know what happens? Nk'abashaija abamwe nibanshobera. Naaba nshutami aha, ogwo aturi enyima. Tugyende. Yaija ari kundeeba like was vibing me, showing me that. Yaari kuvibinga. Seriously. Ati nshitamira kwezi. Jackson. Jackson, ngyenda wuti. Jackson, Jackson, naakukwatira omwanya naaza kusheesha, iwe wasaramu kuvibinga girlfriend, tomwesasura. Not at this. Orenda ki? Don't make a scene. Ahabw'enki akazeka otakashereka? Kureka za nk'owaaruga kushamba n'omusigire hanu. Richard, Richard. Aza, you know, reka kukwataho. You too, you know, Jackson. You're Nooyenda ki? Don't fight. Don't make a scene. Nyesaasira. Wahurira? Nkwesaasire naakukorera ki? Nyesaasira ntakakukwata. Naakukorera ki? Naakukorera ki? Ku oramugambaho namurya. Ku oramugambaho namukwata. Jackson, Jackson. Don't fight, please. Please don't make a scene. Sweetheart. Okumanyisa ngu ku naagyenda wagiire kukwana oriya muhara. Iwe ku wagamba n'okumpa hanu ya wamukwana. Hariho nk'eki ntakyengagye. Naanye tindikubikyenga. Okyabaga maraya. Noho wakugira. Orakimanyisa ngu okyakwanakwanaga. Noho wakugira. Ogyenda ndamanya ngu niisha nk'okusetoringa. Ku naagyendeire kusheesha, waaruga hanu, can you imagine? Then otwire orakora ki obu mbiire ntarimu. Shawe tutaahe, bari kukubeihabeiha. Oramanya? Ebyo washanga hanu. Oramanya Jack. By'ebishuba. Naashaasha omu mutima. Ati washaza menshi. Otagyenda naanye, kugyenda naanye. Naakweshengyereza oba osigare ngyende obu wandeeta kandi Otankurata, otankurata ori kuza hi. Nuko tutaahe. Obwe simu takwata simu. Yes, Doreen. Ku waabura. Waikaka? Eyi naakugambiire aha buduuka aho haihi Akabare Community Secondary School. Ku niho kuwaahikire. Kakuvuga kumwe oraza kabisho kakye. Nani waishamba. Mukama simu. Oriyo oshemwe. Habari yo. Jamaa hali. Abagabo wangye. Nkugambira. Hona hona. N'amapeera goona goona. Amapapa ariko tiwagareeba. Kunjya ninkunda amapeera, ku niizire nza kugarya. Tugarukemu. Kunjyaba nizi. Kawisha tukarya. Kandi si oreka okakiri. N'akamabara go kureebaga. Asi nonda kwombeka. Ndakwombeka. Permanent. Ez'abapangisa. Hati ekyo kukora. Ija tuze omu nju. Tube nitutandika fellowship. Nangwa omu nju. Batushangisize. No kizire. Bakusire ebintu tuze omu nju. Ati kundareeba nka hariyo omwanya ekyatuma itwe turazayo tukakora. Obugyenyi bw'abishe, obutebe bw'abishemwe. Naabutebeekanisize omu nju. Aha yomanye. Mbwenu bari kwija. Bari kwija. Obutebe bw'abishemwe naabutebeekanisize omu nju muno. Owishemwe, n'ekikuba kuko wagumirwa n'enki? Manya ndagumiirwe. Wowe noogumirwa ki? Hati bishi tukayetegyereza ngu ori ow'eishe-emwe enju. Noomanyisa bari kwija kyonka? Bari kwija kandi tirabateera esimu bakaija nk'oku baija. Owishi, karibu. Karibu ow'eishe-emwe. Ow'eishe-emwe. Naakwakiira. Nitwe twakiira. Naakwakiira omu nju. Ow'eishe-emwe, akatebe. Tuyigira aha. Ataba yiine enshonga, nangwa n'aha ndashitamaho. Kyonka shi hatiya Mukama we yaatureeta gye. Mukama niwe mwana. Konka naaba ndagira ngu katubanze tushabe kugira ngu baaza kwija. Reka turinde abandi. Reka turinde abandi tushabire kimwe. Hati tushabe abandi biija. Nyowe naaba ndagira ngu tushabe. Eshaara niba yaafa busha, reka turinde abandi tushabire kimwe. Enshonga. Eshaara terafa busha. Ori ota? Twine enshonga abandi. Shi nangwa tukyarinzire abandi. Kankugaruzeho enyima kakye. Kya kintu eki naabiire naakutamu. Haine oku okyakiteekateekagaho ninga okakireka busha? Eki waabiire wantamu ahari gakihanyijusa ndi nikwo otakikyenga. Ku naakugambira ngira ngu wije aha tube hamwe omu nju egi turikuba, enju ngirimu nyenka. Kandi shi naanye tinaakugambiire nti obwire mawe Ruhanga we niwe areereeza obwire. Wagira shi ngu shi noogira ngu nitubweha? Ruhanga shi yaabutuheereza ryari obwe? Ruhanga araza kutuheereza. Ora ninguma mpa abaana baabo bagira anti waabo. Ahabw'okugira ngu tinkaaba nabisa. Ntakiine nshonga. Mazima eki turiyo ninshaba ninsiima baraba bakyahikirira orunaku oru ndushabiire. Kandi egi fellowship waabona oogyenda baasa norora otabaiziire. Mbwenu naandagyenda. Iwe. Mbwenu naandagyenda. Mbwenu takyanshemeza nka fellowship egi mbwenu. Ruhanga. Mbwenu munywani wangye ow'eishe-emwe. Ow'eishe-emwe. Shi kandi ku waakingaho niki? Naakinga. Ahabw'enki? Ahabw'enki bitu nimbaasa nta kumara eshaaha 2, 3. Ninkugambira okaguma nooza kumbuzaho. Mbese Samwiri, obaga omwana? Naaba omwana naawe ndakora. Kyaba isaha tukuwanye turi omu fellowship, wateekateeka ngu ndi kwija kusama hanu okakinga orwigi. Noyenda kumpamba shi? Tindikwenda kukuhamba kandi nabwo wakushanga omu nju yangye. Namanya ngu tinakuhamba. Tiine okumanya oku naakumanyiira. Kumanyiira manya nyowe. Tiine oku naakumanyiira. Reka. Sandira. Ndeka. Reka kumanyiira. Samwiri kiri kyawe wandatira karameyo. Ninza kureeba akake kambahe ngire ebi naamarira na Samwiri. Abakunu bo nibasiga ebijwaro aheeru turikumanya ngu abantu nibabaasa kubyiba kwe. Kireebeka Mrs agarukire omu kyaro atakaataahiriza abandi. Obu naamanya ngu arimu kandi ndyaha. Sorry. Oriireho shi? Samwiri. Agandi. Agandi. Mugurukyeyo. Mugurukyeyo. Iwe. Hati Samwiri. Ija tureebe. Noomanya ngu turategyereize meeting mazima. Bihuka naamanya hati shi naitwe twashobora kukora meeting otariho, hati kandi aragaze mureebe ka nyine. Irakyakora busy. Hati nimanya nyine nkakora message ahabw'omukazi waawe kushanga atwire atarimu. Hati ku naashanga aheze enkaito naamanya ngu ari omu mwahihi tumuri hare. Konka shi kandi nyine koko. Ebirungi byaruga omu mwanya. Kyagenda oteme ebindi ebirungi nk'ebi. Omwanya guriya rugireho. Nyenda ngu obaguzemu. Konka okabihurira ebyangye n'omushomesa oku yambeire ohuriire? Nkabihurira mbwenu ngu mutwire omu kintu iwe nawe. Ogu mushomesa yaabiire ambeire, omushomesa arikuza kunshasha n'enki byona. Mbwenu hati ebintu nimuza kubitereeza shi ninga mukozire embaga nanka, ninga n'ebyanyu by'enanka n'eby'obuntu just? Tihaine eki ndikwenda kukora, obwo bwayizire naagira ngu ngumire aha kimwe, araza aha kanisa akabagambira bakaija bakatugaita. Nikikora. Twaba nitukwate nimaririza. Nikikora? Kare gira komanda. Nibabaasa kuraara bananka. Iwe. Iwe. Green. Niije. Mbanze naamaririza nati bendera n'ogu kakye. Ija twakiire ebinyakusora bugaruke kutandikirayo mwakoma. Gira nankati. Ana mzee. Nje kumbonera omushomesa. Kyonka omushomesa. Haza taine nshonga. Kamugambira ati ninkwata omutwe. Omureetere bwa chips manya hati.